Kim çıkarttı ilk hastalar için ev, hastane, bolniţa, ilk üysüzlär için ev hem ihtärların evini? Kim? Kilise, hristiannar. Birinci, ikinci, üçüncü asirlerdä. Bundan taa ileri, eski Roma vakıdında, eski grek, yunan vakıdında yoktu bu işlär. O vakıtlar pek sertti. İnsannar düşünärdilär sade kendilerinä, iilik yapmaa yoktu, acıyannık yoktu. Ama açan Hristos, Allahın Oolu, geldi bu er üzünä da braktı kendi lafını, Evangeliyaları. Açan kilise kuruldu, apostollar bütün dünneyä daattılar bu mesajı Hristos için, sevgi için, kurtulmak için. O zamandan başladı iiliklär. O zamandan hristiannar başladılar düşünmää hem yardım etmää fukaarelerä, üysüz uşaklara, ihtär insannara. Neçin? Neçin bän lääzım kendi cobumdan parayı çıkarıp vereyim, alemä yardım edeyim? Neçin düşünmeyim sade kendimi? Zerä Allah yarattı herbir canı, herbir insanı bir türlü. Biz bir türlüyüz Allah için. Biz pek paalıyız Onun için. O bizi pek sever. Da açan insan çekeder inanmaa Allaha bütün ürektän, dua eder, okuyêr Bibliyayı, kiliseyä gider, düşüner Allah için, diveç işlär için, derin işlär için, ama diil sade bu erdeki hızlı geçän işlär için. O zaman onun harakteri diişer. O zaman o başlêêr sevmää Allahı hem sevmää insannarı dolayında. O isteer yardım etmää başkasına. O seviner birinä yardımcı olmaa. Zerä bu hristianlık. Bu Allahın, Hristozun duhu, ruhu. Şindi, paalı dostlar, bizim Moldovamızda, başka devletlerdä dä bu erlär, bolniţalar, hastanelär, yaşlılar için ev, üysüzlär için, üysüz uşaklar için evlär, onnar şindi devletin taa çoyu. Ama bu işlär hepsi başladılar kilisedä. Sora devlet gördü, ani bu islää fikir, ani bu iilik getirer insannara, ani bu islää. Da onnar aldılar bu fikiri kilisedän. Da kendileri dä başladılar yapmaa. Bu hristian kulturası bizim devletlerimizdä. Hristian etkisi. Paalı dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu gagauz dilindä istoriya için, koyun layk, yazılın bizim kanalımıza, yapın repost, yazın kommentariy. Neçin? Taa çok insan görebilsin İi Çoban kanalın videolarını. Kalın saalıcaklan.